Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Элькун тӧро Александр Соловьёв Ува но Эгра ёросъёсын ужаз. Ува Тукля гуртын выль ФАП усьтӥськиз, нош Поршур Тукля гуртын выль ферма. Озьы ик тӧро пумиськылӥз «Факел» гуртысь пияла поттонъя заводын ужасьёсын. Соос куризы азьмуртэз чагыр эстӥськонэн кылдэм югдурез сэртыны-пертчыны. Светлана Добрякова пыр-почгес вералоз. Тыосты шокатӥсь аппарат, электрокардиограф. Таӵеез Ува Тукля гуртысь медпунктын ноку ӧй вал. Выльдӥськонъёслы гуртоос шумпотэмын гинэ ӧвӧл, паймемын но. Уката ик азьвылэз ӝыны дауръем медпунктсы син шорын куашка ни вал. Сылӥз но со гурт пумын, нош таиз гурт шорын. Таӵе ФАПъёс берло аре быдэс элькунамы ӝутӥсько. В системе здравоохранения для нас очень важно сейчас это строительство ФАПов. И мы запланировали в течение двух-трёх лет построить 75 таких ФАПов в наших муниципальных районах, поселениях. И если не хватит, если не хватит, мы будем продолжать эту программу. Мукет программалэсь улонэ пыӵамзэ чаклаз Элькун тӧро Поршур Тукля гуртын, араз миллион тонна йӧл кысконэз. Отын ужаны кутске выль ферма. Ӝоген татчы пырозы ини выль улӥсьёс, кысконо скалъёс. Соос думылытэк улозы. Тол но, гужем но одӥг интыын. Возьвылъёссы гуртлэсь палэнын, нош кулэ луиз ке, басьтэмын ини нимысьтыз электропастухен загонъёс. Татын луоз 400 йыр скалъёс, кысконо маръёс ке. И всего кык дояркаос луозы. Ну, ещё подменной. И малпасько, та дворец пуктыса, дойной, это, кыски скалъёсыз но можно больше карны. И кыӵе больше производительность луоз. Туннэ «Рико Агро» огазеяськон тямыс тонна пала йӧл кыске. Кылем арынлэсь лыдпусъёссы тросгес ини. 1700 сюро пудо пӧлысь 640-эз кысконо скалъёс. Выль ферма бадӟым луонлык сётоз, эшшо но табышез йылтыны пусйиз Элькун тӧро. Туннэ Ува ёрос йӧл кысконъя шаермыя ньылетӥ интыын. Араз 900 тонна йӧл люкаське. Огъя элькунын туэ 44 выль фермаос ужаны кутскозы. Со понна куинь миллиард уксё кулэ. Со коньдонэз одно ик шедьтом, шуиз тӧро. 15 иськем чагыр эстӥськон нуись гумы Эгра но Балезино вискы кыскыны куро «Факелысь» пияла поттон заводын ужасьёс. Куд-ог шугъяськонъёс гуръёсты кулэезъя уг шунто, нош соос пушкын 1500 градус возиськыны кулэ. Кышкытлык вань, завод уз возиськы шуыса. Нош «Факелын» улӥсьёслы со валтӥсь ужан инты луэ, отын 550 адями тырше. Гуртоослэсь сюлмаськонъёссэс Александр Соловьёв эскерыны оскытӥз. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын кӧс гужемен валче ялэм шуэрес учыръя режим дугдытэмын. Тодады вайыто, шуэрес учыръя ялэм режим нырысетӥ куарусёнэ юнматэмын вал. Кӧс но пӧсь гужем куазен сэрен ыштонъёсты берыктон вылысь со кутӥськиз. Чакланъёсъя, элькун 100 сюрс тонна ю-тысь тырмыт ӧз люка. Ялэм режим федерал бюджетысь компенсация басьтыны луонлык сётэ. Нош бакча сиён будэтӥсьёс федерал бюджетысь емыш возён интыос лэсьтыны юрттэт возьмало. Туэ шаермы та ужпумъёслы 30 миллион манет басьтыны быгатэ. Можга ёросысь «Заря» гурт возёс федерал юрттэтэз возьматэк емыш возён инты лэсьтыны кутскиз ини. Выль куронъёсъя лэсьтэм хранилище будэтэм ваньбурез быдэс ар ӵоже вузаны луонлык сётоз. Милям одӥг хранилищем вал, но со кыӵе шуод, азьло дыре лэсьтэм маркет, номырез но ӧвӧл. Ну и пичигес но со. Туннэ нуналлы малпаським но, луиз возможность город пуме, ми паладен куашкам завод вал, ми со заводэз басьтӥм, цехъёссэ, ну, отын бадӟым цехез, отын номырез но ӧвӧл ни, ми сое али лэсьтӥськом хранилище, липетсэ тупатъям, али административной зданиезэ тупатъяськом, отчы малпаськом магазин усьтыны. Трос квартираем юртъёсын улӥсь ужасьтэм арлыдоос капремонт понна тыронъёссэс берыктыны быгатозы. Со понна Россиысь кивалтэт куинь но ӝыны миллиардлэсь уно уксё висъяз. Федерал коньдонэз улосвылъёс куспын люкизы. Инвожо толэзе Кун Кенешысь депутатъёс ужасьтэм пенсионеръёслы компенсациос тырон сярысь катчектосэз кутӥзы ни вал. Али выль федерал пуктэт чотын меӵак тодмо луиз. Капремонт понна тырем уксёлэсь ӝынызэ берыктыны быгатозы ужасьтэм огназы улӥсь 70 аресъем арлыдоослы. Нош 80 аресъемъёслы быдэссэ. Федерал пуктэтэз элькунысьтымы депутатъёс 27-тӥ куарусёнэ эскерозы. Уж кагазэз Удмуртиын юнматэм бере тыронъёсты вуоно арысен берыктыны луоз. Эм удысын туэ трос гинэ проектъёс улонэ пыӵало. Одӥгез — ӝог эмъюрттэт сётонъя автопарк выльдӥське. Ар кутсконысен 35 выль автомашина ёросъёсы кошкиз ни. Ӝог эмъюрттэт сётонъя службалэн автопаркез чырмыт выльдӥське. Ар кутсконысен коньывуон пумозь 100 пала ӵыж выль автомобильёс ужалозы ини. Ар пумозь 125. Озьы 95 процентэзлэн ӝог юрттэт сётонъя бригадаослэн автомашинаоссы луозы. Мукетыз эмлудысысь улонэ пыӵась программа — со ФАПъёс. Куарусён толэзе Удмуртиын 25 фельдшерско-акушерской пунктъёс усьтэмын луозы. Со пӧлысь 23-ез гуртъёсын. Усьтэмзэ витё Кияса ёросысь Карамас-Пельга гуртысь эмпункт но. Усьтэмзэ витё, со йылаз-пумаз вуттэмын ини. Матысь нуналъёсы эмчиос корка пырон лэсьтозы. Выль ФАПез дунъяз Юргис Алексеев. Удядиысь фельдшер-акушер пункт интыяськемын гуртысь нылпи садлэн юртаз. Татын югыт но шуныт, висэтъёсыз тырмыт. Но эмчиос та юртын берпуметӥ нуналъёссэ ужало. Гуртын выль ФАП ӝутэмын. Мугез сыӵе луиз: садике поттӥзы вал ке ФАПмес, садик пичияз, нылпи будоно кутскиз, собере нылпилы шудон инты уг тырмо ни вал, площадез садиклэн. Спортзал кулэ. И соин ик ФАПез берен татчы васькытоно кариськизы. Вылез ФАП гуртлэн шораз ик интыяськиз, со вуттэмын ини шуыны луоз, куд-ог чыры-пыры ужъёс гинэ кылемын. Ӧнерчиос та нуналъёсы тылпу потэм сярысь ивортӥсь сигнализация пуктӥзы. Табере эмпункт вань куронъёслы тупа. Татын милям луоз кабинет фельдшера и акушерки. Ну, принимать тон пациентов татын. А татын за перегородкой луоз смотровой кабинет и кабинет детский. Нош таиз процедурный кабинет. Татчы удядьёс прививкалы но мукет эмъюрттэтлы ветлозы. Выль ФАПе выль оборудование вуттэмын. Калыклы эмъюрттэт сётон паськытгес но ӟечлыкогес луоз. Кардиограф, дефибриллятор, анализаторы для определения холестерина крови, иммунологический анализатор, глюкометр, портативный ИВЛ. Так что со вуж медпунктамы ӧй вал ай. Удядиын 500-лэсь уно улӥсьёсыз. Нуналлы быдэ 20 пала адями эмъюрттэт курыса вазиське. Нош кынмаса висёнъёс алян вакытэ 40-озь но вуылэ. ФАП кулэ вал милемлы отдельно, именно, то детсад помещение но луэ ке вал, детсадын так но интыез уг лу. Инты трос кулэ луэ ни, нылпиос будо, слава богу. ФАП умой шуса, мар кариськомы. Кулэ со, кулэ населенилы. Калык возьма вал ни ФАП лэсьтонзэс. Лэсьто-а ни, уг-а ни шуса, юаллясьёс но вал ни, азьлогес но ни. Эмпункт ӧсъёссэ усьтоз матысь нуналъёсы, нош ужаз тупатъян-выльдон ужъёс кутскозы. Со выльысь нылпи садлы берыктэмын луоз. Юргис Алексеев, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эрик Батуев нимо премилэн лауреатэз ним басьтон понна конкурс ялэмын. Витетӥ арзэ ини усто журналистъёсты пусъё шаерысьтымы дано журналистлэн нимыныз. Туннэ нуналлы соос 13 кузя пусъемъёс. Вожвылъяськонэ пыриськыны быгато удмурт но ӟуч кылъёсын гожъяськисьёс. Ужъёсты люка «Удмурт кенеш» огазеяськон 15-тӥ шуркынмонозь. Туннэ Ижкарын Горд фестиваль кутске. Кыстӥськоз со 18-тӥ куарусёнозь. Ужрад шоркарын 12-тӥ арзэ ини ортчытӥське, сое радъянлэн мугез пусйымон. Быдэс дуннеысь калыкъёсын ӵошатыса, удмуртъёс пӧлын тужгес но трос зарни йырсиё адямиос. Горд фестиваль улсын котькуд нуналлы узыр программа дасямын. Кылсярысь, ӵуказе ялан ӝуась тыл дорын ортчоз сяськаослы сӥзем праздник. Нош ӵуказе вань мылкыд карисьёсты возьма зоопарк. Со 8 ар тырмон нуналзэ пусъёз. Озьы ик арня куспын карын улӥсьёс понна чакламын пӧртэм мастер-классъёс, спортлы сӥзем ужрадъёс, концертъёс. Ортчозы соос Ижкарлэн пӧртэм интыосаз. Фестивальлэн берпуметӥ нуналаз лыктыны луоз шор площаде, отын зарни йырсиё чебераез быръёзы. Праздникез йылпумъялоз программая выль кузьым — удмурт козыръяськон. Таин ӵукна понна ваньмыз. Учке милемыз ӝытазе. Пумиськытозь.